ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܫܠܡܐ ܘܫܦܩܬ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܦܪ̈ܓܢܢ ܘܚܙܝܢ̈ܢ ܥܠ ܦܬܐ ܕ Live from the East YouTube and Facebook channel. ܘܥܐܕܐ ܕܟܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܒܡܪܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ، ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܘܚܝ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܥܠ ܟܠܘܟܘܢ ܐܚܢܘܟܘܢ ܬܘܡܢܘܟܘܢ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܩܝܡܬܐ ܕܝܗ. ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܘܡܠܘܐܐ ܕܥܠ ܩܝܡܬܐ ܘܫܘܐܠ̈ܐ ܘܦܘܢܝ̈ܐ ܐܝܟ ܗܡܫܐ، ܘܫܡܫܐ ܝܘܣܦ ܗܘ ܕܝܠܗ ܥܡܢ ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܓܘܘܒ ܠܗ ܐܢܝ ܫܘܐܠ̈ܐ ܘܦܘܢܝ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܒܩܘܪܐ ܝܢܐ ܒܥܝ ܦܪܡܝ ܠܗܘܢ. So ܫܡܫܐ، ܒܫܝܢܐ ܝܬܘܢ ܐܬܝܐ ܘܥܐܕܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܙܐ. ܒܫܝܢܐ ܠܓܢܘܟܘܢ ܐܚܘܢܢ ܡܘܚܒܐ، ܡܝܩܪܐ ܐܘܓܝܢ، ܘܒܫܝܢܐ ܥܠ ܟܠܗ ܦܪ̈ܓܢܐ ܘܫܡܥܢ̈ܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܐܡܝܢ ܫܡܫܐ. ܫܡܫܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܓܘ ܩܝܡܬܐ؟ ܐܚܘܢܢ ܡܘܚܒܐ ܕܝܪܝܐ ܐܘܓܝܢ، ܡܢ ܩܕܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܛܠܒܢ ܦܣܣܐ ܕܒܪܟܚ ܩܕܡܝܬܐ ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܥܠ ܪܫܢܘܬܐ ܕܥܕܬܐ، ܩܐ ܒܒܢ ܓܘܢܝܐ، ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܬܠܝܬܝܐ ܨܠܝܒܐ ܩܬܘܠܝܩܐ ܦܛܪܝܪܟܝܣ، ܘܩܐ ܟܠܗ ܥܠܢ̈ܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܩܐ ܐܦܣܩܘܦܢ ܡܘܚܒܐ ܚܣܝܘܬܐ ܕܡܪܝ ܐܦܪܝܡ ܚܡܝܣ، ܩܐ ܟܠܗ ܟܗܢ̈ܐ ܘܫܡܫ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܟܠ ܐܝܟܐ ܕܒܘܙܩܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܪܒܥܐ ܩܘܢܓܝܬ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܟܗܢ̈ܐ ܘܫܡܫ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܡܥܪܒܐ ܕܐܡܪܝܟܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܒܪܘܟܐ ܝܘܚ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ، ܩܐ ܟܠܗ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܐܡܝܢ، ܟܠܢܐܝܬ. ܐܡܝܢ. ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܓܘ ܩܝܡܬܐ ܝܠܗ ܦܘܪܩܢܐ. ܐܡܝܢ. ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܡܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܘܩܝܡܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܚܟܝ ܚܒܫܬܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܘܡܘܬܐ، ܐܠܐ ܐܘܦ ܓܘ ܩܝܡܬܐ. ܣܒܒ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܝܘܬܪܢܐ ܕܟܠܗ ܓܘܢܓܪܐ ܕܩܘܒܠܐ ܠܗ ܡܪܢ ܐܢ ܠܝܬ ܩܝܡܬܐ؟ ܐܡܝܢ. ܘܐܢ ܠܝܬ ܩܝܡܬܐ، ܒܣ ܠܝܬ ܦܘܪܩܢܐ. ܘܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܓܘ ܨܘܪܬܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܝܘܡܐܝܬ، ܦܝܫܠܗ ܩܒܝܪܐ ܘܩܝܡܠܗ ܠܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ. ܐܡܝܢ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܒܬܘܠܝܐ ܕܦܝܫܠܗ ܝܠܝܕܐ ܡܫܝܚܐ ܐܢ ܠܐ ܩܝܡ ܗܘܐ؟ ܠܐ ܝܗܒܠ ܗܘܐ ܚܕ ܝܘܬܪܢܐ ܦܝܕܐ. ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܕܐ ܕܕܒܚܠܗ ܓܢܗ ܡܫܝܚܐ ܐܢ ܠܝܬ ܗܘܐ ܩܝܡܬܐ؟ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܕܐ ܕܣܩܠܗ ܠܫܡܝܐ ܐܢ ܠܝܬܢ ܩܝܡܬܐ؟ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܕܐ ܕܒܬ ܐܬܐ ܡܢܕܪܫ ܐܢ ܠܝܬܢ ܩܝܡܬܐ؟ ܘܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܕܓܘ ܩܝܡܬܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܕܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܗܘܐ ܠܗ ܝܘܡܐ ܒܘܟܪܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܘܒܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܦܝܫܠܗ ܟܡܝܠܐ ܟܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܕܒܘܬ ܕܝܗ ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܡܪܢ. ܐܡܝܢ ܫܡܫܐ، ܐܡܝܢ. ܫܡܫܐ، ܠܕܗܝ ܗܡܙܡܬܐ ܚܪܬܐ ܐܘܦ Saint Athanasius ܙܐ ܟܕ ܝܠܗ ܡܢܗܘܪܐ ܥܠ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܝܗܒܝ ܠܗ ܚܕ ܚܡܫܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܦܫܝܛܐ ܕܝܬ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܩܝܡܬܐ ܠܗܡܙܡܬܐ ܗܘܡܙܡ ܠܘܟ. ܡܪܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܕܟܘܪܢ ܝܠܗ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܕܗܘܐ ܠܗ ܥܐܕܢ ܐܚܪܢܐ. ܗܘ ܝܠܗ ܗܘ ܥܐܕܐ ܫܪܝܪܐ ܕܙܝܚܚ ܠܗ، ܗܘ ܕܗܘܐ ܠܗ ܗܝܒܝ. ܡܪܐ ܙܐ ܡܕܟܘܪܢ ܝܠܗ ܒܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ ܕܗܡܫܐ ܫܒܚܚ ܘܫܟܪܚ ܥܠ ܕܐܗܐ ܥܓܒܘܬܐ، ܣܒܒ ܩܝܡܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܓܒܘܬܐ ܒܓܢܗ، ܝܠܗ resurrection، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܓܒܘܬܐ ܒܓܢܗ، ܕܗܡܫܐ ܡܫܒܚܚ ܘܬܚܪܚ ܒܝܗ ܠܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܢܕܝ ܕܬܠܬܐ ܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܝܚ ܒܒܘܪܟܬܐ ܕܡܪܢ، ܗܘ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܢ ܗܝܒܝ ܕܩܝܡܬܐ ܕܗܘܐ ܥܡܢ، ܗܡܫܐ ܒܚܝܚ ܥܠ ܗܝܒܝ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܩܛܥܚ ܗܝܒܝ ܘܠܐ ܗܘܚ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐ ܗܝܒܝ. ܘܡܪܐ ܙܐ ܫܒܩ ܠܢ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܐܒܕܝܢܝܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܘܕܡܓܕ ܝܠܗ ܥܐܕܐ ܐܒܕܝܢܝܐ. ܗܐ ܡܪܐ ܫܒܩ ܠܢ ܗܡܫܐ ܡܚܢܝܚ ܡܢ ܚܝܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ ܕܡܠܝܙܚ. ܚܙܚ ܫܡܫܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܪܐ ܝܠܗ ܐܬܐ ܡܪܢ ܐܢ ܐܡܝܢ ܘܐܬܐ. ܗܘ ܝܗܘܐ ܗܘ ܫܠܡܐ ܕܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܝܡܪܝ ܗܘܘ ܐܬܐ ܡܪܢ، ܗܐ ܐܡܝܢ ܐܬܐ، ܩܕ ܢܒܠ ܠܢ ܥܡܗ ܩܐ ܚܝܘܬܐ ܕܝܠܗ. ܘܡܪܐ ܙܐ ܡܕܟܘܪܢ ܝܠܗ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܥܠ ܕܥܪܚ ܟܣ ܡܪܝܐ ܘܬܘܒܚ ܘܫܚܠܦܚ ܐܘܪ̈ܚܬܢ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܝܗܒܠܢ ܐܘܪܚܐ، ܚܝ̈ܐ ܒܩܝܡܬܐ ܕܝܗ. ܒܘܩܪܐ ܬܪܝܢܐ ܫܡܫܐ، ܩܡܘܕܝ ܡܪܢ ܩܡ ܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܘܠܐ ܚܕ ܒܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܬܠܬܒܫܒܐ، ܐܪܒܥܒܫܒܐ، ܩܡܘܕܝ ܩܡ ܠܗ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ بالذات؟ ܩܕܡܝܬܐ ܡܘܚܒ̈ܝ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܦܘܪܩܢܐ ܒܫܦܟܬܐ ܕܕܡܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܢܝܚܬܐ ܕܡܪܝܐ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ. ܡܢ ܒܪܝܬܐ ܕܒܪܝܬܐ. ܡܪܝܐ ܡܘܢܝܚ ܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܐܝܟ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܒܪܝܬܐ ܕܒܪܝܬܐ. ܫܒܬܐ ܝܗܘܐ ܝܘܡܐ ܕܡܢܝܚܬܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܫܒܘܥܐ. ܚܒܪܐ ܕܫܒܬܐ ܝܠܗ ܡܢܝܚܬܐ. ܡܢܝܚܬܐ. ܒܣ ܫܡܫܐ، ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܦܪܡܝ ܠܗ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܡܢܝܚܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܐܢܐ ܘܐܢܬ ܦܠܚ ܗܘܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܡܘܢܝܚ ܠܢ ܟܠܢ ܩܢܦܐ ܡܢܝܘܚܐ، ܝܥܢܝ. ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܠܝܬ ܠܗ ܟܠ ܚܕ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܡܢܝܚ ܗܘܐ. ܫܒܬܐ ܝܗܘܐ ܝܘܡܐ ܕܡܢܝܚܬܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܫܒܘܥܐ، ܒܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ ܕܫܒܘܥܐ. ܐܝܢܐ ܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܡܢܝܚܬܐ ܓܘ ܫܘܪܝܐ ܕܫܒܘܥܐ. ܣܒܒ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܝܥܢܝ ܚܕ ܒܫܒܘܥܐ. ܡܥܢܝܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܚܕ ܒܫܒܘܥܐ، ܚܕ ܒܫܒܘܥܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܩܡܘܕܝ ܡܫܘܢܝ ܠܗ ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܠܚܕܒܫܒܐ؟ ܐܚܢܢ ܐܡܝܪܢ ܫܒܬܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ ܕܫܒܘܥܐ. ܩܕ ܠܐ ܝܗܒܚ ܩܐ ܡܪܝܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܐܫ ܒܚܪܬܐ. ܘܐܠܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܗܒܚ ܠܗ ܩܐ ܡܪܝܐ ܡܢ ܫܘܪܝܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܚܕ ܒܫܒܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܩܕܡ ܫܪܚ ܒܟܠ ܦܘܠܚܢܐ، ܡܬܫܒܚܚ ܠܐܠܗܐ. ܗܝܒܝܢ ܗܘܝܐ ܒܢܝܬܐ ܠܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܘܢܝ ܠܗ ܝܘܡܐ ܕܡܪܝܐ ܡܢ ܫܒܬܐ ܠܚܕܒܫܒܐ، ܣܒܒ ܡܢܝܚܬܐ ܫܪܝܪܬܐ ܕܡܪܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܕܫܒܘܥܐ ܕܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ، ܕܓܘܗ ܗܘܐ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܡܢ ܡܘܬܐ ܘܣܛܢܐ ܘܚܛܝܬܐ. ܕܘܙ، ܫܡܫܐ، ܙܪܠ ܕܝ ܗܡܙܡܬܘܟ، ܣܒܒ ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ، ܝܕܥܬ ܕܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܫܒܬܝ̈ܐ ܕܒܩܝ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܠܕܝܐ ܒܫܡܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܝܢܐ، ܒܣ ܒܚܫܒܐ ܝܢܐ ܪܚܩܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܣܒܒ ܒܚܫܒܐ ܝܢܐ ܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܕܡܪܝܐ، ܣܒܒ ܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܒܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܒܝܘܡܐ ܒܓܢܗ، ܝܠܗ ܒܡܪܢ ܘܒܕܡܐ ܕܝܗ ܘܒܩܝܡܬܐ ܕܝܗ. ܐܝ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܢܚܘܣܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܡܝܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܗܟܡܢ ܠܘܟܘܢ ܠܐ ܒܫܒܬܐ ܘܠܐ ܒܣܗܪܐ ܘܠܐ ܒܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܣܒܒ ܐܢ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܚܘܕܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܢܦܠܬܘܢ ܡܢ ܫܦܩܬ. ܠܐ ܡܨܚ ܥܠ ܕܝܚ ܓܢܗ ܐܡܪܚ، ܐܘ، ܒܕ ܗܘܚ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܗܡܢܚ ܒܡܫܝܚܐ. ܢܘ، ܡܪܢ ܩܡ ܠܗ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܩܕ ܡܘ، ܒܪܝܬܐ ܚܕܬܐ ܫܘܪܝ ܠܗ، ܚܝܘܬܐ ܚܕܬܐ ܥܡ ܡܪܢ ܐܝܟ ܫܡܫܐ ܐܡܝܪܗ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܫܪܐ ܚܕܬܐ، ܘܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܗܘܐ ܡܪܝܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ. ܠܐ ܫܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܐ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܗܘܐ ܗܡܙܡܬܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢ ܡܙܝܕܢ، ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܗܡܘܢܐ ܝܠܗ ܒܡܫܝܚܐ ܘܒܕܒܩܐ ܝܠܗ ܘܣܝܬܐ ܘܦܘܩܕܢܐ ܕܥܬܝܩܬܐ، ܚܬܪܓܡ ܗܘ ܪܚܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܫܝܚܐ. ܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܒܚܝܐ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܫܦܩܬ، ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܢܡܘܣܐ. ܢܡܘܣܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܕܦܓܪܐ. ܐܝܐ ܕܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܩܪܝܐ ܓܘ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܘܓܠܛܝ̈ܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܦܓܪܐ. ܐܝܟ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܫܡܫܐ ܝܕܥܬ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܬܠܬܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܦܓܪܐ. ܚܕ ܡܢܗ ܣܒܒ ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܚܒܛܝ ܠܗܘܢ ܟܠܗ، ܐܡܪܚ ܙܐ ܦܘܪܩܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܦܘܠܚܢܐ، ܝܠܗ ܒܫܦܩܬ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܦܩܬ. ܐܝܢܐ ܫܦܩܬ ܝܗܒܐ ܝܠܗ ܝܢܐ ܕܥܒܕܚ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܒܥܝܚ ܠܐ ܒܥܝܚ، ܗܘ ܕܠܐ ܥܒܕ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ، ܗܘ ܗܠ ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܝ، ܪܚܩܐ ܝܠܗ ܡܢܝ. ܣܒܒ ܐܢ ܠܐ ܩܡ ܗܘܝ ܠܘܟ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܗܝܡܢܘܬܘܟ، ܡܝܬܐ ܝܘܬ. So ܦܘܠܚܢܐ ܕܫܦܩܬ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ؟ ܝܠܗ ܚܘܒܐ، ܗܝܡܢܘܬܐ، ܪ̈ܚܡܐ، ܘܐܙܠܚ ܒܝܘܚ ܕܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܓܘ، ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܓܘ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܘܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܦܘܠܚܢܐ ܕܢܡܘܣܐ، ܚܕ، ܚܪܬܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܦܓܪܐ ܡܢ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܘܚܛܝܬܐ ܘܙܢܝܘܬܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܚܪܬܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܛܒ̈ܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܐܡܪܐ ܩܡ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 2، ܐܡܪܐ ܩܡ ܐܢܝ ܝܠܗ ܚܩܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܥܒܕܝ ܛܒܬܐ، ܐܢܝ ܦܝܫܝ ܚܩܝܪ̈ܐ. So ܠܐܟܐ، ܠܐ ܚܒܛܚ ܠܗ ܚܒܪܐ ܕܦܘܠܚܢܐ ܡܬܚ ܠܗ ܠܟܠܗ. ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܓܪܓܐ ܠܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ. ܚܪܬܐ ܡܢܗܪܚ ܐܠܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܝܠܐ ܘܪܙܐ ܕܚܒܝܫܐ ܝܠܗ ܫܡܫܐ ܓܘ ܩܝܡܬܐ؟ ܪܒܐ ܒܘܩܪܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ. ممكن ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܟܝ ܡܙܝܚܝ ܩܝܡܬܐ، ܩܝܡܬܐ، ܠܐ ܝܕܥܝ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܐܚܟܝ ܝܕܥܝ ܡܫܝܚܐ ܡܝܬ ܠܗ ܘܩܝܡ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘ ܚܝܠܐ ܘܗܘ ܪܙܐ، ܗܘ secret، سر، ܕܝܠܗ ܛܫܝܐ ܓܘ ܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ؟ ܗܘ ܪܙܐ ܘܚܝܠܐ ܕܛܫܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܗܝ ܕܩܝܡ ܠܗ ܓܢܗ ܒܓܢܗ. ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܒܝܠܦܐ ܕܩܝܡ ܠܗ ܓܢܗ ܒܓܢܗ؟ ܐܗܐ ܡܙܒܘܛܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܘܬܐ ܥܡܗ ܗܘܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܘܓܘ ܩܒܪܐ. ܠܐ ܦܪܡܚ ܠܗ ܒܓܠܛܐ ܩܕ ܐܠܗܘܬܐ ܡܓܘܢܓܪܐ، ܚܣ ܠܝ، ܐܠܗܘܬܐ ܦܝܫܠܗ ܡܚܝܬܐ ܠܙܩܝܦܐ، ܚܣ ܠܝ، ܘܐܠܗܘܬܐ ܦܝܫܠܗ ܩܒܘܪܬܐ، ܚܣ ܠܝ. ܐܠܐ ܥܡܗ ܗܘܐ. ܗܝ ܐܢܫܘܬܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܓܘܢܓܪܐ ܘܙܩܝܦܘܬܐ ܘܡܘܬܐ. ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܘܬܐ ܩܡ ܚܝܠܢܗ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ. ܚܝܠܢܗ ܠܒܪܢܫܘܬܐ. ܘܗܘ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܘܬܐ ܕܥܡܗ ܗܘܐ، ܗܘ ܩܡ ܡܩܝܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܩܒܪܐ. ܐܢ ܕܥܪܚ ܚܕܟܐ، ܐܚܘܢܢ ܐܘܓܝܢ، ܠܥܬܝܩܬܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܐܠܝܫܥ ܢܒܝܐ ܡܘܩܡ ܠܗ ܬܪܝ ܡܝ̈ܬܐ. ܚܕ ܐܝܡܢ ܕܝܗܘܐ ܚܝܐ. ܐܗܐ ܒܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܬܪܝ ܡܠܟ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 4 ܓܪܓܐ 33. ܘܚܕ ܕܢܐ ܩܡ ܡܩܝܡ ܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܕܡܝܬ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܠܝܫܥ ܡܝܬܐ ܗܘܐ، ܡܘܩܡ ܠܗ ܡܝܬܐ. ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܬܪܝ ܡܠܟ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 13 ܓܪܓܐ ܕ21. ܐܝܢܐ ܥܡ ܟܠ ܕܐܗܐ، ܐܠܝܫܥ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܕܡܩܝܡ ܠܗ ܓܢܗ. ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܡܘܩܡ ܠܗ ܠܛܒܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܠܡܩܘܡܐ ܓܢܗ. ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ 9 ܓܪܓܐ ܕ40. ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܡܘܩܡ ܠܗ ܠܐܘܛܝܟܘܣ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܠܡܩܘܡܐ ܓܢܗ. ܦܪܟܣܝܣ 20 ܓܪܓܐ ܕ9. ܐܘܦ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܟܠܐ ܠܗ ܒܪܫ ܩܒܪܐ ܕܡܪܢ ܘܕܪܐ ܠܗ ܩܠܐ ܦܘܠܛ ܠܗ ܠܡܪܢ. ܐܝܟ ܕܥܒܝܕ ܠܗ ܡܪܢ ܩܐ ܠܥܙܪ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ، ܐܝܟ ܕܦܘܩܕ ܠܘܟܘܢ، ܟܠܐ ܠܗ ܒܪܫ ܩܒܪܐ ܕܠܥܙܪ، ܕܪܐ ܠܗ ܩܠܐ: ܠܥܙܪ، ܬܐ ܦܠܘܛ. ܦܠܛ ܠܗ ܠܥܙܪ ܠܐ ܒܚܝܠܐ ܕܓܢܗ، ܐܠܐ ܒܚܝܠܐ ܘܫܘܠܛܢܐ ܕܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܦܘܡܐ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ. ܗܘ ܕܡܐܬ ܒܪܙܝ ܕܓܢܗ ܘܩܐܡ ܒܪܙܝ ܕܓܢܗ، ܕܠܐ ܫܟ ܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܒܨܘܪܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܐܠܗܐ ܓܠܝܐ ܓܘ ܦܓܪܐ ܐܢܫܝܐ. ܒܣ ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܠܦܐ ܝܘܚ ܩܕ ܚܝܠܐ ܘܪܙܐ ܕܓܘ ܩܝܡܬܐ ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ ܐܝܬ ܠܗ ܬܪܝ ܩܢܘܡ̈ܐ، ܬܪܝ ܟܝܢ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܘܒܪܢܫܐ. ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܘܬܐ ܕܝܗܘܐ ܥܡܗ ܩܡ ܡܩܝܡ ܠܗ، ܠܐ ܩܝܡ ܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܝܢ. ܫܡܫܐ، ܥܠ ܕܗܝ ܗܡܙܡܬܘܟ ܩܐ ܫܪܪܬܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܒ eyewitnesses، ܝܥܢܝ شهود عيان، ܝܥܢܝ ܣܗܕ̈ܐ ܕܥܝܢܐ. ܐܚܢܢ ܗܡܢܚ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܠܐ ܝܠܗ ܕܚܫ ܠܢ ܐܚܢܢ ܠܩܒܪܐ ܕܡܪܢ ܘܚܙܐ ܠܢ ܩܒܪܐ ܣܦܝܩܐ ܝܗܘܐ، ܟܠܐ ܠܢ ܬܡܐ ܬܚܡܘܢܐ ܗܘ ܒܠܟܐ ܩܝܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܗܕܟܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܩܝܡܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܠܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܗܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܐܟ Joseph Smith ܕܡܘܪܡܢ مثلا ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܩܪܝܐ the secret message ܡܢ ܐܢܓܠ ܡܪܘܢܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܕܥ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܒܛܠܒܚ ܕܗܡܢܝܬܘܢ ܒܕܐܗܐ message. ܝܥܢܝ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܛܘܫܝܐ ܗܘܐ، ܐܠܐ ܒܫܪܪܐ ܘܒ eyewitnesses، شهود عيان، ܣܗܕ̈ܐ ܕܥܝܢܐ. ܐܢܝ ܕܡܪܢ ܓܠܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܩܡ ܚܙܐ ܠܗ، ܩܐ ܡܪܝܡ ܡܓܕܠܝܬܐ، ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܩܐ 500 ܡܢ ܡܢ ܕܐܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܗܠܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܪܢ ܕܝܗܘܘ ܗܠܐ ܚܝ̈ܐ. ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܟܕ ܟܠܝܠܗ ܝܗܒܐ ܣܗܕܘܬܐ ܩܡ ܐܓܪܝܦܣ، ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗ: ܐܓܪܝܦܣ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܓܘ ܚܕ corner، ܓܘ ܚܕ closet ܕܛܘܫܝܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܕܥܚ، ܒܣ ܒܛܠܒܚ ܕܗܡܢܝܬܘܢ ܒܝܗ. ܠܐ، ܐܡܪܐ ܐܠܐ ܒ eyewitnesses، ܒ شهود عيان، ܕܚܙܐ ܠܢ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܐܡܪܐ ܡܪܝ ܝܘܚܢܢ، ܩܬܠܢ ܒܝܗ، ܩܡ ܚܙܚ ܠܗ، ܐܟܠܢ ܥܡܗ. So ܗܝܡܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܥܠ ܐܚܟܝ ܗܡܙܡܢ، ܒܢܝܬܐ ܝܠܗ ܠܣܗܕܘܝܬ̈ܐ ܕܥܝܢܐ ܘ historical evidence ܗܠܒܬ. ܠܕܐܗܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܐܚܟܝ ܚܕ doctrine ܟܬܝܒܘܟ ܘܝܘܚ ܩܐܠܘܟܘܢ ܕܐܡܪܚ ܗܡܢܘܢ ܒܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ. ܗܕܟܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܚܠܝ ܝܕܥܚ ܐܢ ܝܠܗ ܩܝܡ، ܒܣ ܐܚܢܢ ܒܛܠܒܚ ܗܡܢܝܬܘܢ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܟܣ ܡܘܪܡܢ. So ܐܚܢܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܢܝܬܐ ܝܠܗ ܠܣܗܕ̈ܐ ܕܥܝܢܐ ܘܠܕܘܙܘܬܐ. ܫܡܫܐ، ܟܐ ܗܡܢܚ ܕܡܫܝܚܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܐܡܝܢ. ܘܟܐ ܗܡܢܚ ܕܡܫܝܚܐ ܡܝܬ ܠܗ. ܓܘ ܨܠܘܬܢ ܝܘܡܢܝܬܐ ܟܐ ܐܡܪܚ: ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ. ܕܐܟܝ ܡܨܝܐ ܕܐܗܐ ܡܦܪܡܚ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ؟ ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܕܐܡܪܝ ܡܐ ܚܕܘܬܘܢ ܒܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܘܡܐ ܚܕܘܬܘܢ ܒܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ ܡܝܬ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ؟ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܡܦܪܡܚ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ؟ ܓܘ ܡܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܡܢ ܫܘܪܝܐ، ܐܠܗܘܬܐ ܕܥܡܗ ܝܗܘܐ ܠܐ ܡܝܬ ܠܗ. ܐܠܗܘܬܐ ܕܝܗܘܐ ܥܡܗ ܠܐ ܡܝܬ ܠܗ، ܗܝ ܐܠܗܘܬܐ ܚܣ ܠܝ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܕܡܝܬ ܠܗ ܝܗܘܐ ܒܪܢܫܐ، ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܐܟܝ ܕܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ 1 ܛܝܡܬܐܘܣ، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܓܪܓܐ ܕ5. ܡܘܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܦܪܫܬܐ ܒܝܠ ܦܓܪܐ ܘܪܘܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܘܬܐ ܕܚܘܝܕܬܐ ܝܗܘܐ ܒܐܢܫܘܬܐ ܠܐ ܦܪܫ ܠܗ. ܠܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܘܠܐ ܡܢ ܦܓܪܐ ܦܪܫ ܠܗ. ܐܦܢ ܪܘܚܐ ܦܪܫ ܠܗ ܙܒܢܢܐܝܬ ܡܢ ܦܓܪܐ، ܐܝܢܐ ܐܝ ܐܠܗܘܬܐ ܠܐ ܦܪܫ ܠܗ. ܥܡܗ ܝܗܘܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܝܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܡܘܬܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܠܗܘܬܐ ܠܝܬ ܠܗ ܡܘܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܕܩܪܐ ܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܩܪܐ ܠܗ ܘܦܪܩ ܠܗ ܝܢ ܦܪܡ ܠܗ ܐܝܟ ܕܒܥܐ ܦܪܡ ܠܗ. ܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ ܓܘ ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ 19 ܓܪܓܐ 34، ܒܐܡܪܐ ܗܘ ܣܪܒܣ ܕܐܝܡܢ ܡܚܐ ܠܗ ܪܘܡܚܐ ܠܕܦܢܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܕܡܐ ܘܡܝ̈ܐ. ܐܗܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܥܡ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܝܬܐ. ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܐܣܝܘܬܐ، ܝܘܠܦܢܐ ܕܐܣܝܘܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܡܝܬ، ܕܡܐ ܟܐ ܒܪܙ، ܟܐ ܦܐܫ ܐܝܟ ܦܠܙܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܗܘ ܣܪܒܣ ܐܝܡܢ ܕܡܚܐ ܠܗ ܪܘܡܚܐ، ܚܙܐ ܠܗ ܕܡܐ ܘܡܝ̈ܐ ܓܪܝ ܠܗܘܢ، ܐܡܝܪܗ ܫܪܝܪܘܬܐ ܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܩܘܡܐ ܕܡܐ ܘܡܝ̈ܐ ܦܠܛܝ ܡܢ ܚܕ ܦܓܪܐ ܡܝܬܐ. ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܩܡܘܕܝ ܡܘܕܝܐ ܥܕܬܐ ܒܕܐܗܐ ܥܘܢܝܬܐ، ܒܕܐܗܐ ܨܠܘܬܐ؟ ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܒܗܝ ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܦܝܫܠܗ ܡܓܘܫܡܢܐ ܕܠܐ ܗܝܟ ܫܘܚܠܦܐ، ܟܕ ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܕܓܘ ܙܒܘܢܘܬܐ ܓܠܒ ܠܗ ܠܚܝܠܐ ܕܡܘܬܐ. ܝܥܢܝ ܒܦܓܪܐ ܐܢܫܝܐ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܓܘܢܓܪܐ، ܓܠܒ ܠܗ ܠܚܝܠܐ ܕܡܘܬܐ. ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܦܝܫܠܗ ܨܠܝܒܐ ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܓܘܢܓܪܐ ܥܠ ܦܓܪܐ ܐܢܫܝܐ. ܐܡܝܢ. ܫܡܫܐ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ. ܫܡܫܐ، ܗܠ ܐܝܬ ܝܣܘܪܐ ܒܝܠ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܘܒܬܘܠܘܬܐ ܕܒܬܘܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܕܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ؟ ܕܠܐ ܫܟ، ܪܒܐ ܝܣܘܪܐ ܚܝܠܢܐ ܐܝܬܢ. ܘܡܪܢ ܩܕ ܡܙܒܛ ܗܘܐ ܩܐܠܢ ܒܘܬ ܒܬܘܠܘܬܐ ܕܝܡܗ ܡܪܝܡ، ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܠܕܐ ܘܒܥܕܢܐ ܕܒܛܢܬܗ ܘܡܢ ܒܬܪ ܡܘܠܕܐ. ܓܠܐ ܠܗ ܠܐܗܐ ܪܙܐ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ سر، ܓܘ ܩܝܡܬܐ ܚܩܝܪܬܐ. ܒܬ ܚܙܚ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܕܘܝܢ ܝܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡ ܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܓܘ ܥܒܪܬܐ ܠܥܠܝܬܐ ܬܪ̈ܥܢܐ ܘܟܘ̈ܐ ܕܒܝܪ̈ܐ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܘܬܪ̈ܥܢܐ ܘܟܘ̈ܐ ܕܒܝܪ̈ܐ ܒܗܫܝܪܘܬܐ ܡܢ ܙܕܘܥܬܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܓܠܐ ܠܗ ܩܬܢ ܕܐܟܝ ܕܥܒܪܗ ܠܟܣܐ ܕܒܬܘܠܬܐ ܘܚܬܡܐ ܕܡܪܒܥܗ ܦܝܫܐ ܢܛܝܪܐ. ܐܡܝܢ. ܘܦܠܛܐ ܡܢ ܓܘ ܩܒܪܐ ܘܩܒܪܐ ܕܒܝܪܐ ܒܟܐܦܐ ܘܚܬܝܡܐ ܒܚܬܡܐ، ܓܠܐ ܠܗ ܩܬܢ ܕܐܟܝ ܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܟܣܐ ܕܒܬܘܠܬܐ ܘܚܬܡܐ ܕܡܪܒܥܗ ܦܝܫܐ ܢܛܝܪܐ. ܐܡܝܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܐܝܬ ܝܣܘܪܐ ܒܡܘܬܐ ܕܡܪܢ ܘܩܝܡܬܐ، ܒܒܛܢܬܐ ܘܡܘܠܕܐ ܡܢ ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ. ܐܡܝܢ. ܫܡܫܐ، ܥܠ ܦܠܛܬܐ ܕܡܪܢ ܘܙܪܩܬܐ ܕܝܗ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܚܙܝܬ ܐܝܬܠܢ ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܬܝܐ ܓܘ ܨܦܪܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܢܘܗܪܐ ܕܢܚ ܠܙܕܝܩ̈ܐ ܘܠܬܪ̈ܝܨܝ. ܐܘܦ ܓܝܪܘܡ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܗܘ ܒܗܪܐ ܕܙܪܩ ܠܗ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܒܪܢܫܐ، ܓܘ ܠܒܐ ܕܟܠ ܚܕ ܒܪܢܫܐ. ܙܐ ܐܘܦ ܡܪܝ ܢܪܣܝ ܩܝܬܪܐ ܕܪܘܚܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܝܪܝܢܐܘܣ، ܝܠܗ ܒܫܩܠܐ ܡܢ ܓܝܪܘܡ، ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܡܪܢ، ܕܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܢܘܗܪܐ ܕܢܚ ܠܙܕܝܩ̈ܐ ܘܠܬܪ̈ܝܨܝ ܠܒܐ ܚܕܘܬܐ. ܘ which is could be ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܡܫܐ؟ ܠܐ ܫܟ ܝܠܗ. So ܙܪܩܬܐ ܕܡܪܢ، ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܗܘܡܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܗܪܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܒܥܝ ܚܝܝ ܒܗܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܕܒܥܝ ܚܝܝ ܓܘ ܚܫܟܐ، ܦܝܫܝ ܓܘ ܚܫܟܐ ܘܒܬ ܬܠܩܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܗܪܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܥܠܡܐ، ܐܝܢܐ ܡܘܚܒ ܠܗܘܢ ܒܪܢܫܐ ܠܚܫܟܐ. ܩܡܘ؟ ܒܐܡܪܐ ܣܒܒ ܠܐ ܒܥܐ ܠܗܘܢ ܐܬܝ ܟܣ ܒܗܪܐ ܕܦܝܫܝ ܓܠܝܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܘܚܪܬܐ ܕܕܥܪܝ، ܐܝܢܐ ܒܥܐ ܠܗܘܢ ܕܚܝܠܝ. ܣܒܒ ܗܘ ܕܒܥܝ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢ ܘܗܠܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܚܛܝܬܐ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ ܥܒܪܚ ܫܡܫܐ ܓܘ ܪܒܐ ܒܘܩܪ̈ܐ. ܓܪܒ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܝܝ ܠܗ ܩܝܡܬܐ ܩܐ ܚܕܬܬܐ ܚܕܬܐ، ܚܕܬܬܐ ܕܠܒܐ، ܚܕܬܬܐ ܕܚܝܠܐ، ܕܥܪܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܬܝܒܘܬܐ ܟܣ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܕܫܒܩ ܐܗܐ ܒܗܪܐ ܨܠܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ. ܘܕܥܪ ܣܒܒ ܚܝܘܬܐ ܒܐܝܕ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܫܡܫܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܝܘܬܐ ܪܒܐ ܩܘܝܣܬܐ ܝܠܗ ܘܠܕܐܢܝ ܡܪ̈ܥܐ ܘܠܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܫܢܘܝܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܕܡܓܕ ܚܘܫܒܢܐ ܝܢܐ ܝܘܡܢ̈ܢ. ܣܒܒ ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܐܗܐ ܒܗܪܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܐܗܐ ܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܚܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ، ܩܪܚ ܠܗ ܕܫܒ̈ܐ ܕܫܒ̈ܐ ܫܡܫܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܚܕܬܐ، ܗܠܒܬ ܒܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܗܘ ܝܗܘܐ ܕܚܕ ܢܘܗܪܐ ܟܪܝܐ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ، ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܕܚܕܘܬܐ ܕܙܝܚܚ، ܠܐ ܒܚܡܝܪܐ ܥܬܝܩܐ، ܐܠܐ ܒܚܡܝܪܐ ܚܕܬܐ ܘܦܨܚܐ ܚܕܬܐ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܘܩܝܡܬܐ ܕܝܗ. ܫܡܫܐ، ܩܡܘ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܒܙܕܥܝܐ ܝܗܘܘ ܡܢ ܩܝܡܬܐ؟ ܣܒܒ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܒܬ ܡܕܥܝܐ ܗܘܐ ܒܘܬ ܫܪܝܪܘܬܐ ܕܐܬܝܬܗ ܘܢܒܝܘܬܗ. ܒܬ ܡܕܥܝܐ ܗܘܐ ܒܘܬ ܚܝܠܗ، ܒܬ ܡܕܥܝܐ ܗܘܐ ܕܨܠܒܬܗ ܠܐ ܝܗܘܐ ܕܗܘ ܙܒܘܢܐ ܝܗܘܐ، ܐܠܐ ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ ܝܗܘܐ. ܗܕܟܐ ܓܘ ܟܠ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܓܘܪܒ ܠܗܘܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܟܠܝ ܕܪܩܘܒܠ ܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܚܙܚ، ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܟܐܦܐ ܓܘܪܐ ܥܠ ܬܪܥܐ ܕܩܒܪܐ ܘܩܡ ܚܬܡܝ ܠܗ، ܘܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܢܛܘܪܐ. ܟܠܗ ܐܗܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܠܐ ܡܨܐ ܗܘܐ ܠܩܝܡܐ. ܣܒܒ ܗܡܘܢܐ ܝܗܘܘ ܕܒܬ ܩܐܡ ܗܘܐ. ܫܡܝܥܐ ܝܗܘܘ. ܗܐ، ܣܒܒ ܐܡܝܪܗ ܐܢܝ، ܐܡܝܪܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܦܝܠܛܘܣ، ܠܐ ܫܡܫܐ؟ ܘܩܪܝܐ ܝܗܘܘ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܩܕ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܩܐܡ ܗܘܐ. ܐܢ ܠܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܒܙܕܥܝܐ ܡܢ ܩܝܡܬܐ، ܕܐܡܪܝ ܗܘܘ ܫܩܘܠܘܢ ܢܒܠܘܢ، ܛܡܪܘܢ ܠܗ ܘܦܪܩ ܠܢ ܐܚܢܢ ܡܢܗ. ܘܕܥܠܘܢ ܩܝܡ ܠܗ. ܘܕܥܠܘܢ ܩܝܡ ܠܗ. ܣܒܒ ܡܢ ܗܕܟܐ ܡܘܩܡ ܠܗܘܢ ܣܗܕ̈ܐ ܕܕܘܓܠܐ ܐܠܗ. ܫܪܪܐ ܝܠܗ. ܫܪܪܐ ܝܠܗ. ܘܠܐ ܢܚܦ ܠܗܘܢ. ܟܠܗ ܐܗܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗܘܢ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ. ܣܒܒ ܢܛܪܢܐ ܕܫܒܬܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܟܠܗ ܐܗܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗܘܢ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܙܒܘܛܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܡܐ ܡܢ ܐܡܐ ܟܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܫܪܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܘܒܬ ܩܐܡ ܗܘܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܦܬܚ ܠܗ ܠܥܝܢ̈ܬܐ ܕܣܡܝܐ ܒܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܬܡܐ ܕܥܠ ܩܒܪܐ ܘܢܛܘܪܐ ܕܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܘܩܒܪܐ ܣܦܝܩܐ، ܡܙܒܘܛܐ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܡܙܒܘܛܐ ܝܗܘܐ ܕܩܝܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܩܒܪܐ ܕܒܝܪܐ ܘܚܬܝܡܐ. ܘܪܫܘܐ ܕܝܗܒܐ ܠܗܘܢ ܓܘܪ̈ܢܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܩܐ ܢܛܘܪ̈ܐ، ܩܕ ܐܡܪܝ ܕܓܢܒ ܠܗܘܢ ܘܐܚܢܢ ܕܡܝܟ̈ܐ، ܚܕ ܕܘܓܠܐ ܝܗܘܐ ܕܡܓܕ ܒܬܠܩܐ ܝܗܘܐ، ܦܫܪܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܗܘܓܐ ܡܩܕܡ ܚܝܠܐ ܕܩܝܡܬܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܓܢܒ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܗܡܙܡܬܐ ܕܢܛܘܪ̈ܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܘܠܦܐ، ܩܡܘܕܝ ܐܢܝ ܓܢܒ̈ܐ ܒܫܒܩܝ ܗܘܘ ܠܟܘܪܚܐ؟ ܩܡܘܕܝ ܛܝܦܐ ܠܗܘܢ ܝܠܚܬܐ ܒܗܫܝܪܘܬܐ ܘܡܘܬܒܐ ܠܗܘܢ ܬܡܐ ܠܚܕ ܦܬܐ؟ ܘܕܐܟܝ ܡܨܐ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܐܗܐ ܥܒܕܝ ܠܗ ܘܢܛܘܪܐ ܬܡܐ؟ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܕܚܙܐ ܠܗ ܠܝܠܚܬܐ ܛܝܦܬܐ ܘܡܘܬܒܬܐ ܠܚܕ ܦܬܐ، ܒܗܫܝܪܘܬܐ ܚܙܐ ܠܗ ܘܗܘܡܢ ܠܗ، ܘܒܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ 20 ܓܪܓܐ 8. ܕܐܟܝ ܓܢܒ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܐܢ ܕܝܢܐ ܓܢܝܒ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܡܓܘܓܝ ܗܘܘ ܠܗ ܗܘ ܟܐܦܐ ܕܠܐ ܥܒܕ ܩܠܐ؟ ܕܘܣ. ܕܐܟܝ ܢܛܘܪ̈ܐ ܕܡܝܟ̈ܐ ܝܗܘܘ ܐܢܝ ܬܚܘܬ ܢܛܘܪܘܬܐ؟ ܕܐܟܝ ܠܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܕܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܝܗܘܘ ܕܡܝܟ̈ܐ؟ ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܐܢܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܝܢܐ ܡܒܛܘܠܐ ܠܟܠܗ ܥܠܬ̈ܐ، ܣܒܒ̈ܐ، ܗܓܬ̈ܐ ܕܡܘܠܦܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܢܛܘܪ̈ܐ. ܘܐܢ ܕܡܝܟ̈ܐ ܗܘܘ، ܕܐܟܝ ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܝܠܗܘܢ ܓܢܒ ܠܗܘܢ؟ ܕܘܣ. ܕܐܟܝ ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܐܢ ܕܝܗܘܘ ܕܡܝܟ̈ܐ؟ ܕܥܝܬܘܢ؟ ܫܡܫܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܐܟܝ ܡܙܝܚܚ ܠܗ ܠܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ؟ ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܕܐܟܝ ܚܝܚ ܠܗ، ܫܡܫܐ، ܡܓܕ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ؟ ܠܐ ܐܚܟܝ ܒܠܒܫܝܬ̈ܐ ܘܚܠܛܬܐ، ܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ ܥܠܡܢܝ̈ܐ ܘܒܫܡܐ ܝܠܗ ܩܝܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܓܘܢܐܝܬ ܕܐܟܝ ܚܝܚ ܠܗ؟ ܪܘܚܢܐܝܬ، ܓܘܢܐܝܬ، ܚܝܚ ܠܗ ܕܐܟܝ ܕܚܝܐ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ. ܕܐܟܝ ܕܡܗܘܡܢ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܕܚܝܝ ܓܘ ܩܝܡܬܐ، ܝܠܗ ܚܕܘܬܐ ܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܓܘ ܫܡܝܐ، ܚܕܘܬܐ ܥܡ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܚܕܘܬܐ ܥܡ ܒܟܬܬ̈ܐ ܕܗܘ ܙܒܢܐ ܕܚܕܝܐ ܝܗܘܘ ܓܘ ܩܝܡܬܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܚܕܚ ܒܩܝܡܬܐ؟ ܚܕܚ ܒܗܝ ܕܐܘܦ ܐܚܢܢ ܒܬ ܩܝܡܚ. ܐܡܝܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܝ ܚܕܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ. ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ ܗܡܘܢܐ ܝܢ ܐܦܢ ܕܨܝܡܐ ܝܢܐ 50 ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܢ ܟܠ ܠܒܗ، ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܩܪܒܘܢܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܩܝܡܬܐ، ܟܐ ܗܘܝ ܒܠܝܓܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܒܘܥܐ ܐܚܪܝܐ ܕܩܪܚ ܠܗ ܫܒܘܥܐ ܕܚܫܐ، الجمعة العظيمة، الأسبوع الآلامي ܝܐܡܪܝ ܠܗ، ܫܒܘܥܐ ܕܓܘܢܓܪ̈ܐ. ܒܬ ܚܙܚ ܥܠܡܐ ܒܠܓܐ ܝܢܐ ܒܙܒܢܬܐ ܕܓܘܠ̈ܐ، ܒܙܒܢܬܐ ܕܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ، ܩܪܩܙܬܐ ܕܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ. ܠܐ ܝܢܐ ܒܪܓܫܐ ܩܕ ܐܗܐ ܫܒܘܥܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܒܘܥܐ ܕܒܘܠܓܢܐ ܒܩܪܩܙܝܬ̈ܐ، ܡܗܕܪܝܬ̈ܐ، ܩܕ ܐܚܟܝ ܡܙܝܚܝ ܡܘ ܒܬ ܐܟܠܝ، ܡܘ ܒܬ ܠܒܫܝ، ܡܘ ܒܬ ܫܬܝ ܒܩܝܡܬܐ، ܘܡܘ ܒܬ ܙܡܪܝ، ܘܡܘ ܒܬ ܙܡܪܝ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܣܩܠܚ ܠܗ ܘܕܐܟܝ ܡܘܪܝ ܠܗ ܗܘ ܪܡܫܐ ܡܗܢܝܢܐ ܒܐܫܬܝܬ̈ܐ، ܡܘܡܟܢ ܚܣܠܝ ܕܐܡܪܢ ܒܪܘܝܘܬܐ، ܝܢ ܒܡܒܣܡܬܐ، ܝܢ ܒܡܥܒܪܬܐ ܕܥܕܢܐ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܡܓܚܟܢ̈ܐ ܒܛܝܠ̈ܐ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪܐ ܒܩܝܡܬܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܝܘܡܐ ܕܩܝܡܬܐ ܘܠܐ ܥܠܢ ܕܡܥܒܪܚ ܠܗ ܒܚܕܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܡܙܝܓܬܐ ܒܚܕܘܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܫܒܘܥܐ ܚܕܬܐ ܐܘܦ ܒܪ ܩܝܡܬܐ، ܫܡܫܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܬܦܩܝ ܒܐܢܫ̈ܐ. ܠܐ، ܗܠܒܬ ܠܐ، ܠܐ. ܠܐ، ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܓܡܥܝ ܥܡ ܐܘܚܕܕܐ، ܒܬ ܐܟܠܝ، ܒܬ ܫܬܝ، ܐܝܢܐ ܡܙܝܓܬܐ ܒܪܘܚܢܝܘܬܐ، ܚܕܘܬܐ ܡܚܕܝܢܬܐ، ܡܦܨܚܢܬܐ. ܠܐ ܡܢܫܚ ܐܕܝܘܡ ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܝܠܗ ܡܘ ܒܬ ܗܘܐ، ܦܣܣܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܪܘܚ ܘܒܬ ܙܡܪܚ، ܒܬ ܐܟܠܚ ܘܒܬ ܫܬܚ، ܘܒܬ ܗܡܙܡܚ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܡܚܡܠܢ̈ܐ، ܘܒܬ ܩܝܬܚ ܠܐܝܩܪܐ ܕܐܘܚܕܕܐ ܘܣܘܗܒܬܐ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܟܘ ܐܣܘܪܐ ܒܩܝܡܬܐ. ܐܗܐ ܒܬ ܡܥܒܕܐ ܩܕ ܣܛܢܐ ܒܬ ܡܫܟܚ ܦܪܣܬ ܩܕ ܠܟܢܐ ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܩܝܡܬܐ، ܘܐܚܢܢ ܕܠܐ ܝܕܥܬܢ، ܘܚܛܝܬܐ ܒܬ ܡܥܒܪܐ ܓܘܢ ܕܠܐ ܒܪܓܫܬܢ ܒܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܐܓܒ ܝܠܗ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܓܡܥܝ ܟܠܗ ܟܠܦܬܐ ܥܡ ܐܘܚܕܕܐ، ܡܙܝܚܝ ܠܗ ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܩܝܡܬܐ، ܒܣܘܗܒܬܐ ܒܣܝܡܐ، ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܒܚܘܡܠܢ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܐܘܚܕܕܐ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܣܒܒ ܝܘܡܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ. ܐܘܢ ܗܪ ܫܒܘܥܐ ܟܠܗ، ܫܡܫܐ، ܫܒܘܥܐ ܕܩܝܡܬܐ ܝܠܗ. ܫܒܬ ܫܒܐ ܝܠܗ. Exactly. ܝܥܢܝ ܚܙܝܬ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ ܟܠܗ ܙܘܝܚܐ ܝܠܗ ܒܩܠܐ ܥܐܕܐ ܡܪܢܝܐ ܪܒܐ ܡܚܕܝܢ̈ܐ. So ܘܠܐ ܕܡܗܘܡܢ̈ܐ ܡܥܒܪܝ ܠܗ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܠܐ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܛܝܠ̈ܐ ܕܩܝܬܝ ܠܐܝܩܪܐ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܫܡܫܐ ܣܪ، ܐܘܦ ܣܢ ܐܘܓܘܣܛܝܢ ܒܐܡܪܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܩܐ ܟܠ ܡܗܘܡܢܐ ܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ. ܒܐܡܪܐ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܝܠܗ ܚܕ ܪܙܐ ܪܒܐ ܡܥܓܒܢܐ، ܝܠܗ ܐܝ ܥܓܒܘܬܐ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܓܘ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܕܝܠܗ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܝ ܕܝܗܒܠܗ ܚܝ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܬܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܓܘܝܐ، ܫܪܝܬܐ ܕܚܕܬܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܝܥܢܝ ܩܝܡܬܢ ܒܥܝܚ ܐܝܟ ܕܡܪܢ ܚܝܚ ܠܗ، ܚܕܬܚ، ܫܪܚ ܚܕܘܬܐ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ، ܚܕܘܬܐ ܠܒܘ̈ܬܢ، ܐܘܪ̈ܚܬܢ ܚܕܬܚ ܠܗܘܢ ܒܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܛܒܬܐ. ܒܡܘ؟ ܒܫܪܝܬܐ ܕܡܬܝܬܐ ܕܥܕܢܐ ܩܐ ܚܝܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ. ܥܕܢܐ ܩܕ ܗܡ ܕܬܒܚ ܡܢ ܡܪܢ، ܗܘܝ ܠܢ ܗܝ علاقة، ܗܝ ܐܣܘܪܐ، ܗܝ relationship ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܩܕ ܠܐ ܐܬܐ ܐܠܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܚܕ ܓܢܒܐ ܘܦܠܛܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܬܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܓܘ ܦܝܠܝܦܣܝ̈ܐ 3، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܢ ܠܗ ܘܚܝܠܐ ܕܩܝܡܬܗ ܘܫܪܝܟܘܬܐ ܕܚܫ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܒܕܘܡܝܐ ܕܡܘܬܗ، ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܡܛܢ ܠܩܝܡܬܐ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܠܟܐ ܕܡܛܢ، لعلي أبلغ قيامة الأموات. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܗܡܢ ܘܦܪܩܬ ܐܝܟ ܕܚܕܟܡܐ ܡܟܪܘܙܘܢܐ. ܚܝܘܬܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ ܒܗܡܙܡܢ ܘܒܦܘܠܚܢܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܘܕܬ ܠܗ، ܓܪܓ ܚܝܬ ܠܗ. ܝܐܡܪܚ Christianity ܝܠܗ the way of life. ܘܐܘܪܚܐ ܕܚܝܘܬܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܓܢܗ، ܡܘܕܝܬܐ ܒܓܢܗ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ. ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ، ܣܒܒ ܗܕܡܐ ܝܠܗ ܦܠܚܐ. So ܕܐܟܝ ܚܝܚ ܘܩܒܠܚ ܛܥܢܚ ܚܫܐ ܕܡܪܢ ܓܘ ܚܝܘܬܢ؟ ܩܕ ܡܘ؟ ܩܕ ܦܝܫܚ ܝܩܝܪ̈ܐ ܥܡܗ ܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ. ܐܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܢ ܐܘܓܘܣܛܝܢ. ܡܪܝ ܐܦܪܗܛ ܚܟܝܡܐ، ܝܚܝܕܝܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܫܡܫܐ، ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܢ ܕܓܠܒ ܠܗ ܡܘܬܐ ܒܡܘܬܐ. ܐܕܝܐ ܚܕܟܡܐ ܦܓܪܐ ܒܕܐܟܝ ܓܠܒ ܠܗ ܡܘܬܐ ܒܡܘܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ؟ ܡܘܬܐ ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܣܡܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܐܦܪܗܛ، ܩܐ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܕܝܢܐ ܒܠܘܐ ܠܡܘܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܐܝ ܓܗ ܕܡܬܝ ܠܗ ܡܢ ܡܐܟܘܠܬܐ ܣܡܐ ܘܐܟܠ ܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܐܘܦܢ ܒܬܪ ܕܡܕܥܪ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܣܡܐ ܗܪ ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܓܪܐ ܗܠ ܐܝ ܓܗ ܕܦܢܝ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܣܡܐ ܩܐ ܡܘܬܐ ܒܓܢܗ. ܩܡ ܩܛܠ ܠܗ ܒܡܘܬܐ. ܘܐܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ Gregorius of Nazianzus، of Nicaea، ܗܘ ܡܢ ܬܡܐ ܝܠܗ ܒܫܩܠܐ. So ܗܘ ܝܠܗ ܡܢܗܘܪܐ، ܗܘ ܐܦܪܗܛ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، he's repeating، ܡܕܥܘܪܐ ܝܠܗ ܗܪ ܗܘ concept ܕܐܡܪܐ ܡܘܬܐ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܒܠܥ ܠܗ ܩܐ ܡܪܢ، ܣܒܒ ܗܘ ܗܘܐ ܠܗ ܣܡܐ ܕܡܘܬܐ ܩܐ ܡܘܬܐ. So ܗܘ، ܘܐܗܐ ܣܡܐ ܒܐܡܪܐ ܡܪܢ ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ ܩܐ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܣܡܐ ܕܪܡܢܐ، ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܥܩܪܐ، ܝܢ ܣܡܐ ܕܡܚܐ، ܣܡܐ ܕܬܝܒܘܬܐ ܝܗܒ ܠܗ. ܕܩܛܠ، ܗܕܟܐ ܐܡܪܬ ܕܐܟܝ ܣܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܝܝ ܒܝܗ. ܣܡܐ، ܐܗܐ ܣܡܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܡܪܢ ܝܩܛܠ ܠܡܘܬܐ. ܕܪܡܢܐ ܝܠܗ. ܕܪܡܢܐ ܝܠܗ ܕܝܩܛܠ ܠܡܘܬܐ، ܘܝܩܛܠ ܠܚܛܝܬܐ، ܘܝܩܛܠ ܠܣܛܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܒܪܢܫܐ ܚܕܬ ܠܗ. ܚܙܝܐ ܫܡܫܐ، ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܦܪܗܛ ܝܠܗ ܡܥܓܒܢܬܐ. ܐܢܐ ܝܐܡܪܢ ܗܡܫܐ ܗܘ ܛܘܒܐ، ܫܩܠܝܬܘܢ ܟܬܒܐ ܕܝܚܝܕܝܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܪܒܐ ܠܐ ܬܟܪܝ ܠܗ، مقالات ܕܝܗ ܘarticles ܕܝܗ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܝܥܢܝ ܝܢܐ ܡܥܓܒܢ̈ܐ، ܡܨܬ ܕܐܡܪܬ ܒܪܢܫܐ ܡܟܠܝ ܠܗ ܐܝ ܓܗ ܕܗܡܙܡ. So ܫܡܫܐ، ܗܡܙܡܢ ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܘܐ ܫܒܘܥܐ ܕܫܒܐ ܕܫܒܐ، ܩܡܘ ܩܪܝ ܫܒܘܥܐ ܕܫܒܐ ܕܫܒܐ، ܝܢ ܫܒܘܥܐ ܣܡܘܩܐ ܚܕܟܡܐ ܩܪܝ ܠܗ، ܡܘ ܝܢܐ ܡܥܢܝܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܗܘܝ ܠܗܘܢ. ܫܒܐ ܕܫܒܐ، ܒܗܝ ܕܐܗܐ ܫܒܬܐ، ܗܠ ܚܕܒܫܒܐ ܚܕܬܐ ܕܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܣܡܘܩܐ، ܝܐ ܐܡܪܝ ܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܚܕܬܐ ܣܡܘܩܐ، ܒܗܝ ܕܦܝܫ ܠܗ ܡܩܘܕܫܐ ܒܫܦܟܬܐ ܕܕܡܐ. ܘܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܚܕܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܗܘ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ، ܒܘܟܪܐ ܕܟܠܗ ܫܒܘܥ̈ܐ ܕܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. So ܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܗܝ ܫܒܬܐ ܡܢ ܚܕܒܫܒܐ ܕܩܝܡܬܐ ܗܠ ܚܕܒܫܒܐ ܚܕܬܐ ܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܫܒܐ ܕܫܒܐ، ܝܥܢܝ ܫܒܬܐ ܕܟܠܗ ܫܒ̈ܬܐ. ܒܗܝ ܕܟܠܗ ܐܗܐ ܫܒܬܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܡܘܥܒܪܬܐ ܒܙܘܝܚܐ ܕܩܝܡܬܐ. ܥܠܡܐ ܟܐ ܗܘܐ ܓܘܗ ܒܗܘܠܠܐ، ܒܬܫܒܘܚܝܬ̈ܐ، ܒܘܬ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܕܝܗܒܠ ܠܗ ܓܠܒܘܬܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ ܥܠ ܡܘܬܐ ܘܚܛܝܬܐ ܘܣܛܢܐ. ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ ܒܥܝܢ ܡܙܝܕܢ ܡܢ ܩܕܡ ܚܬܡܚ ܐܚܘܢܢ ܐܘܓܝܢ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܐܕܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܝ ܒܠܝܓ̈ܐ ܒܫܠܩܐ ܒܝܥ̈ܐ ܘܡܣܡܘܩܐ ܒܪܢܓܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܝܗ؟ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܬܝܬܐ ܐܗܐ ܒܝܬܐ؟ ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܐܝܬ ܚܝܘܬܐ ܓܘܗ. ܐܝܡܢ ܕܒܝܬܐ ܟܐ ܫܩܠܝ ܠܗ، ܡܬܝ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܩܕܡܬܐ ܐܒܗ̈ܬܢ ܓܘ ܩܕܡܬܐ، ܐܝܡܢ مثلا ܚܕ ܐܡܐ ܒܝ̈ܐ ܒܥܝ ܗܘܘ ܩܕ ܚܡܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܙܝ̈ܐ، ܠܐ ܡܨܝܐ ܗܘܐ ܟܬܝܬܐ ܐܬܘܐ ܗܘܐ ܒܪܫ 100 ܒܝ̈ܐ. So ܡܝܝ ܗܘܘ ܡܫܝܢܐ، ܡܫܚܢܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܡܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܝ̈ܐ ܓܘ ܕܗܝ ܫܚܘܢܬܐ، ܩܐ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ ܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܙܝ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܒܝܬܐ ܡܥܢܝܘܗ ܐܝܬ ܚܝܘܬܐ ܓܘܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ ܠܩܒܪܬܐ ܘܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܩܠܦܐ ܝܠܗ ܒܪܡܙܐ ܠܕܗܘ ܟܐܦܐ. ܘܗܘ ܚܘܪܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܟܘܪܚܐ ܕܦܝܫܠܗ ܟܘܪܡܚܐ ܒܝܗ ܡܫܝܚܐ. ܗܘ ܙܪܕܐ ܕܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ، ܐܦܢ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܟܘܪܡܚܐ ܒܟܘܪܚܐ ܘܡܘܬܒܐ ܓܘ ܩܒܪܐ ܡܟܘܣܝܐ ܒܟܐܦܐ، ܐܝܢܐ ܚܝܘܬܐ ܝܗܘܐ ܗܠܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܪ̈ܢܓܐ؟ ܥܕܬܢܐܝܬ ܐܒܗ̈ܬܢ ܩܕܡܬܐ ܡܣܩܠܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܒܝ̈ܐ ܒܬܪܝ ܪ̈ܢܓܐ ܐܚܟܝ. ܪܢܓܐ ܣܡܘܩܐ ܘܪܢܓܐ ܩܝܢܐ. ܪܢܓܐ ܣܡܘܩܐ ܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܫܦܟܬܐ ܕܕܡܐ، ܘܪܢܓܐ ܩܝܢܐ ܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܚܐܪܘܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܫܦܟܬܐ ܕܕܡܐ. ܪܡܙܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܪܡܙܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܒܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܒܪܗ ܪܒܐ ܪ̈ܢܓܐ ܡܣܩܠܬܐ ܕܒܚܡܠܐ ܝܢܐ ܒܝܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܬܐ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܠܝܬ ܚܕܐ ܕܪܩܘܒܠܝܘܬܐ ܓܘܗ. ܐܚܟܝ ܒܥܝܚ ܡܕܥܚ ܡܥܢܝܐ ܕܪ̈ܢܓܐ. ܐܝܢܐ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܚܕܐ ܗܫܝܪܘܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ، ܫܡܥܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܒܙܪ̈ܐ، ܒܫܡܐ ܝܘܢ ܐܡܪܢܗ، ܕܝܢܐ ܥܒܪܐ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܥܕܬ̈ܐ ܠܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܓܘ ܙܘܝܚܐ ܕܐܗܐ ܥܐܕܐ، ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܩܐ ܡܣܠܘܝܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܒܙܪ̈ܐ ܒܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܒܘܩܝܬ̈ܐ ܘܫܟܠܐ ܕܟܪܘܝܫ̈ܐ. ܡܬܘܝܘܢ ܕܐܝܬܠܗ ܐܣܘܪܐ ܒܩܝܡܬܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܟܪܘܝܫ̈ܐ ܟܘ ܐܣܘܪܐ ܒܩܝܡܬܐ ܠܝܬܠܗܘܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܐܕܐ ܕܥܒܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܩܐ ܡܣܠܘܝܐ ܠܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܕܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢܗ ܩܕ ܡܛܠܩܝ ܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܡܛܠܩܝ ܠܗ. ܩܕ ܡܛܠܩܝ ܠܗ ܗܘ ܛܥܡܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܙܒܢܗ ܟܪܘܝܫ̈ܐ ܘܐܡܪ ܝܠܗ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܘܚܕܪܝܐ ܒܝ̈ܐ ܘܒܘܪܕܐ ܘܡܬܒ ܠܗ ܩܡ ܬܪܥܢܐ ܕܒܬܘ̈ܬܐ، ܓܘ ܒܬܘ̈ܬܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܟܪܘܝܫ̈ܐ ܟܘ ܐܣܘܪܐ ܠܝܬܠܗܘܢ ܒܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ. ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܥܕܬ̈ܐ ܝܢܐ ܕܝܢܐ ܥܒܪܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܩܐ ܡܣܠܘܝܐ ܠܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܠܐ ܫܘܬܦܚ ܓܘܗ ܘܠܐ ܣܙܓܪܚ ܒܝܗ. ܐܡܝܢ، ܫܡܫܐ. ܗܠ ܐܟܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ، ܒܗܝܒܝ ܝܘܚ ܫܩܠ ܠܘܟܘܢ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ. ܐܘ ܕܐܝܬܠܗ ܒܘܩܪܐ ܡܨܐ ܟܬܒ ܠܢ ܥܠܬܚ. ܘܛܠܒܐ ܝܘܚ ܕܨܠܝܬܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܗܡܫܐ. ܘܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܥܐܕܐ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܕܗܡܢ ܒܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܘܕܥܪ ܟܣܠܗ. ܘܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܪܚܩܐ، ܨܠܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܬܝ ܠܝܕܥܬܐ ܕܡܪܢ ܘܕܥܪܝ ܠܚܝܘܬܐ ܕܬܝܒܘܬܐ. ܣܒܒ ܚܝܘܬܢ ܪܒܐ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ ܘܥܕܢܢ ܪܒܐ ܩܘܝܣܬܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܘܠܝܬܢ ܝܢܐ ܕܪܥܫܚ، ܘܐܗܐ ܒܗܪܐ ܕܒܘܗܪܢܐ ܥܠ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܥܠ ܕܐܢܝ ܕܗܘܡܢ ܡܪܢ، ܒܗܪܢ ܐܘܦ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܕܦܐܫ ܝܩܝܪܐ ܡܪܢ ܒܦܘܠܚܢܢ، ܒܗܡܙܡܢܢ، ܒܥܒܕܢ، ܕܡܚ ܠܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܪܢ ܘܕܡܚ ܠܡܪܢ ܗܘ ܕܐܡܝܪܗ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܕܪܓܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܡܪܗ ܘܬܠܡܝܕܐ ܐܝܟ ܪܒܝܗ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܗܠ ܬܦܩܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܢ ܡܪܢ ܝܗܒܠ ܠܢ ܚܝ̈ܐ ܘܚܝܚ. ܐܡܝܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ ܕܡܪܢ. ܐܡܝܢ.